Patrice, comment ça va ? Sa va, trankil, mèrsi, akèy anou chez vous, hein. Ah. Patrice de la troupe Véli. Oui, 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 sa mèm. Parce que tout ce mois-ci, on est avec la troupe Véli, hein, sur Kanal Austral, hein. Toi aussi, tu es, on peut dire que t'es un acteur. Ben, moi lé manm de la troup, koi, hein. I fé depuis 2003 moi lé dedan, hein. Ouais, ouais, ouais. Et tu interprètes des poésies. On peut dire ça comme ça, hein, des grands noms de la poésie. Voilà. Réunionnaise. Nou éséy mèt an valèr la litératur de La Réunion parske, ben, kan ou intèroj in marmay lékol sur la litératur de La Réunion, na bonpé de marmay i koné pa. Ouais. I koné pa in otèr réunioné. Ouais, ouais. É nou, ben, moi, avèk Éric Antoine Boyer, ben, bon, ben, moi lété pri de pasion pou sèt asosiasion parske, ben, moi té èm pa la poézi, moi, avan de konèt Véli. Ah bon ? É oui. É koman l'arivé ? C'est quoi, ça a été quoi le déclic ? Le déklik, ben, dabor, navé de zoli fanm dan l'asosiasion. Ah, donc, ça, c'est important, hein. Sa lé inportan, sa. C'est important, ouais. Moi té èm sa, ben, apré, la ral amoin, mé apré, ben, la poézi, ben, é ben, la ral amoin osi, ben, la poézi de La Réunion, parske, ouais, La Réunion, nana tout lé zétni ke nana, i reflèt dan la poézi. Ah, ouais, ouais. É nou, ben, kan ou étudi sa, ben, ou lé éré. Dakor, hein. É ou lé in om éré. Moi lé éré. La Réunion i rann amoin éré. Mais comment on fait pour retenir tous ces textes-là ? Parske moi la vu depuis tout à l'heure, là, nou té isi, hein, nou pouré voir dans un petit instant quelques petits textes ke zot la fé, hein. Koman zot i fé pou retien tou sé tèks-la ? Néna in sistèm mémoteknik, oubien sinon des astuces, oubien sinon c'est que du travail, du travail, du travail ? Non, ben, moi, na in afèr moi la retenu dan in bouk ke mi admir, sé pa in kréol, sé Jacques Brel. Jacques Brel la di, le talent, c'est l'envie. Si ou na vréman anvi d'aprann, d'exprim aou dan in domèn, ben, ou va exprim in sèrtin talan. É ben, la richès de la kiltir kréol, i fé ke i donn anou anvi d'exprimé, é donk le talan i resort otomatikman. Ben, nou, tou lé semèn, nou répèt, é apré, la, mèm kan nou di dé tèks, mèm si lé pa toujour égzakteman lé mèm mo, mé nana, le kado lé la. Nou vien pou exprim in kado o piblik, mé apré, ben... Alors, on pense plutôt que quand on fait ces textes-là, quand on fait des, c'est une interprétation ou bien sinon une reproduction fidèle du texte et de l'auteur ? Ah ben, sé in pé dé dé, koi. Nou intèrprèt, nou retransmèt lé mo de l'otèr, oui, mé mintnan nou intèrprèt avèk nout sansibilité, donk na in mélanz dé dé, ouais. Dakor. Mé i ariv ra jamé de chanjé dé mo ou... Si, si, mé lé involontèr. Sé par rapor... Comme une perte de mémoire. Voilà. Par exemple. Moi, la premièr foi moi la di in poèm. Ouais. Moi la tonm dan in, navé demoun té ékout amoin, épi navé in silans pézan, épi moi la u in trou, in trou de mémoir. É la, moi la di o piblik, eskiz amoin, moi na in trou. Alor ke la, moi té dovan in piblik. Mé alor ke sété la shoz k'i falé pa dir, mé la vaksine amoin pou la suit. Apré, zamé mi dira pi sa. É mé kan ou na in trou, kosa ou fé ? Ben, kan ou na in trou, soi ou sava, le piblik koné pa ou. I koné pa si i rès. Parce que tu connais pas le texte, donc il connaît pas le trou. Voilà, l'inportan sé d'èt dan l'imèr. Apré, na toujour in kamarad koté ou, i rebondi sur in ot tèks, i fé ke la poin trou. Ouais. É sé sa la richès d'in spèktak vivan, sé ke lé toujour diféran, parske nou, nout mémoir, é lé toujour variant, sirtou ke nou viéyi. Ouais, nou na in sèrtin az, mé nou vé dir, oh, mé la poézi, sé la vi é sé kom tou, koi. Ah ouais. Ou ékri in ti pé osi ? In ti pé, mé pa bokou. Pa bokou, parske na tèlman de matièr a La Réunion ke nou lir, nou lir, nou lir, nou lir tout lé zèv ke nana, é nou éséy, nou travay sur dé tèm, koi, dé tèm. Ouais, ouais. D'accord, alors, ok. Hein, ou projet pour l'avenir, toujours rester dans la poésie, dans l'interprétation, dans le théâtre, dans la troupe Véli ? Oui, la troup Véli, é moin na in group mizik osi, apèl Maronaz, ke mi èm osi. Ou na dé albom ki sorti osi, in. Voilà, é mi sa di banna, alon vni fé in tour isi pou zoué in ti pé pou zot é, bin, pou fé konèt anou, parske mi pans ke nou mérit, parske nou zoué avèk le kèr, épi le kèr, bin, sé in afèr, i fo transmèt, koi, ouais. Ouais, ouais. Ouais, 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 ouais. É le kèr, sé kékshoz ki désoi zamé, sa, in. Ah ouais, ouais, bin, sé sa. La vérité sort du cœur. Voilà, la vérité sort du cœur. Le bonheur sort du cœur. Voilà, bin, nou zoué avèk le kèr, nou lé otantik, nou éséy pa zoué in rol ke nou la poin, nou lé nou mèm, èt nou mèm. É konm la di, sé in gran, la poésie sort du cœur. Voilà, la poézi, é tou, tou. Mé nou pé fé dé kanar, nou pé fé ninport koi, di moman ke sé ou, ou lé la, voilà. É bon. An tou ka, aswar nou na in kanar fimé o fé, la. Ah, bin la, nou sa défoulé, la. Mé bon, alor, ok. Sa défoulé. Mèrsi, Jean-Claude. Ou lété avèk ki ? Bin, avèk Patrice. Patrice. Nou rotrouv in ot foi ? Bin, ok, nou rotrouv. Lé bon, alor, ok. É bone kontinuasion dan sak ou fé. Mèrsi aou osi, Jean-Claude, é bone kontinuasion. Ni admir aou toujour avèk tout sak ou fé. É sa lé bien pou la kiltir La Rényon. Mèrsi bokou.